Экии, хүндүлүг номчукчуларывыс! Пушкин аттыг Национал библиотеканың национал болгаш чурт-шинчилел чогаалының килдизи «Тыва дыл» деп аттыг төптү ашкаш, ажылдап эгелей берген. Бо төптүң кол сорулгазы болза ада-өгбелеривистиң биске арттырып каан улуг эртинези, төрээн тыва дылывысты утпайн, шын чугаалап өөренири. Ону чедип алыр деп бодаар болза, төрээн тыва дылывыска бижиттинген чогаалдарны хөй номчууру чугула. Бүгү делегейде хамчыктыг аарыгның ужун амдыызында төпте болуп турар кичээлдер онлайн хевирлиг болур. Кичээлдерни болгаш ужуражылгаларны Тываның күрүне университединиң, хоорайның школаларында ажылдап чоруур тыва дыл башкыларын база Тываның билдингир чогаалчыларын, шүлүкчүлерин чалап алгаштың база эрттирип турар бис. Кандыг-даа кижиге хөй дылдарны билири чоргааранчыг болбайн канчаар. Ынчалза-даа ол кижи бодунуң төрээн дылын билбес болза, канчап-даа таарышпас боор. Ынчангаш тыва дылыңарга эки, шын чугаалап өөренип алыр деп бодаар болзуңарза, Национал библиотеканың сайтызынче киргеш, «Тыва дыл» деп кезекче киргештиң база көрүп болур. Болуп эртер кичээлдерниң болгаш ужуражылгаларның кажан, кайы хүнде болуп болурун база көрүп ап болур силер. Ынчангаш, хүндүлүг номчукчуларывыс, силерге чедиишкиннерни күзедивис. Чоодуг кара күске эң-не дээди эртиневис. Эртинелер бисте элбек, эргек базып, санап четпес. Эң-не дээди тостуң бири — эргим тыва дылывыс бо. Тыва дылга өртек турбас, тыныжывыс, тынывыс ол. Тываларны тыва кылган тывызыксыг хуулгаазын ол. Тыва деп дыл турбаан болза, тывалар-даа турбас ийик. Тыва деп чурт, тыва бижик тывылбас-даа турган ийик. Эртине дээр сөс-даа болза, ээн черден төрүттүнмээн, эртинелер аттары-даа элеп читпес тыва дыл бо. Ол чок болза, хөөмей, сыгыт ораннарга чаңгыланмас. Эргим тыва дылывыс ам эң-не дээди эртиневис. Экии, хүндүлүг номчукчулар! Бөгүн «Тыва дылым» деп аттыг төптүң база ажылын база эгелээр-дир бис. Бисте бөгүн аалдап чедип келген аалчывысты силерге таныштырар бис. Ол дээрге Тываның гуманитарлыг болгаш тускай социал-экономиктиг шинчилелдер институдунуң эртем ажылдакчызы база филология эртемнериниң кандидады Серээдар Надежда Чылбаковна. Экии, Надежда Чылбаковна. Экии. Элээн көвей чылдар дургузунда «Чоннуң диктантызы» деп акцияны база бо тыва дылга тураскаадып чорудуп турар болгай силер. Ооң дугайында азы ооң түңнелдериниң дугайында биске чугаалап бээр силер бе? Ийе, бо айтырыг дыка шын салдынган деп бодаар мен. Шынап, бис «Чоннуң диктантызы» деп ындыг акцияны эрттирип эгелээн бис 2009 чылдан тура. Ынчаарга бир дугаарында-ла бис ол акцияны аныяктарга эрттирген бис. Аныяктарга, 15, 20 кижи шаа-ла, 20 кижиден тургустунган ындыг бөлүкке бис диктантыны бижидип эгелээн бис. Оон чоорту бистиң диктантывыс, «Чоннуң диктантызы» деп акция өзе-өзе, 2019 чылда 350 кижи бижээн болуп турар. 350 кижи 2019 чылда бижээн. Оларга көдээ ажыл-агый техникумунуң башкылары болгаш сургуулдары, Кызылдың кырганнар болгаш кадыы багай улустуң бажың-интернадының чурттакчылары, Тыва үндезин культура төвүнүң ажылдакчылары, Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутаттары, Тыва Республиканың аныяктар болгаш спорт хөгжүдер талазы-биле яамы, ортумак өөредилге черлериниң директорлары, Тыва Республиканың Чазааның ажылдакчылары дээш, оон-даа өске дыка хөй организациялар киришкен болуп турар. Ынчангаштың шак-ла бо диктантының түңнелинден алгаш көөрге, диктантының сөзүглелин улуг чогаалчывыс Саликмаа Салчаковна Комбу тургускан болуп турар. Диктантының сөзүглели шуут кончуг ындыг белен эвес сөзүглел болуп турар. Ол сөзүглелге хамаарыштыр Саликмаа Салчаковна боду база ындыг чогаал-биле ажылдап чоруур болгаштың, сөзүглелде ындыг бижик демдектери, сөстүң шын бижилгезинге хамаарыштыр ындыг нарын-нарын ындыг дүрүмнер бар болуп турар. Ында чижээлээрге хуу чүве аттары, Эргек-Дыргак тайгазы дээн чижектиг, янзы-бүрү быжыг сөс каттыжыышкыннары, нарын сөстер дээштиң. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың алгаш көөрге, кандыг бергедээшкиннер таваржып турар дээрге, сөзүглелде, чижээлээрге, бо сөзүглелдиң утказындан, кылган частырыглардан алгаш көөрге, быжыг сөс каттыжыышкыннары: «угаан-кудун оскуннары» дээн болза, бо «угаан- кудун оскуннары» дээрде «угаан-будун оскуннары», «угаан-бут» деп бижип турар. Азы болза «курт» деп турар, «угаан-курт» деп база адап турар. Ол быжыг сөс каттыжыышкынын чамдык диктантының киржикчилери билбес болуп турар. Херек кырында быжыг сөс каттыжыышкыны дээрге бистиң база чугаа-домаавысты сайзырадыр, ону чеченчидер, ол база кайгамчыктыг бир ындыг база арга дийин. Ол кижиниң ада-иези-даа болза чугаазынга быжыг сөс каттыжыышкынын, үлегер домактар ажыглаар болчу. Ынчаарга амгы үеде ол диктантының түңнелинден алгаш көөрге, ол база бир ындыг дүвүрээзинниг айтырыг деп бодай чордум. Ана алгаш көөрге, орфографтыг частырыглар 3530 частырыг, ол дээрге дыка хөй деп санаар мен. Бо бижик демдектеринге хамаарыштыр 1884 частырыг. А кандыг сөстер дээрге, «ала-хар» дээн болза, бо сөстү «алагар» деп бижип турар. Азы «алагаар» деп бижээн улустар база хөй болуп турар. А чамдык улус болза дефис чок бижип турар. Херек кырында бо нарын сөс болуп турар, дефистеп бижиир. Тыва дылдың литературлуг нормазында, дүрүмүнде нарын сөс дефистеп бижиир. «Аг-шериг» деп сөске хамаарыштыр, тоолдарда кончуг таваржып турар болуп турар. Бо нарын сөс, «аг-шериг» деп сөстү база билбес болуп турар бис. Ам херек кырында хөй шериг деп турар. Утказы болза хөй шериг деп турар. А мында сөзүглелден алгаш көөрге, «аш шериг» деп бижээн улус база бар, «арыг шериг» деп бижээн улус база бар, «ак шериг» деп бижээн кижиниң саны 76 болуп турар. «Аг шериг», дефис чок «аг шериг» деп бижээн улустар 86 болуп турар дээштиң ындыг болуп турар. «Аш шериг» деп бижээн улус база таваржып турар болуп турар. Ам тоолдарда, чижээлээрге, «Караты-Хаанның аг-шерии» дээн хевирлиг ындыг чижектер хөй таваржып турар. Хөй шерии деп турар. Ооң соонда дараазында ындыг «аккыр» дээн болза, бо сөс ийи к бижиир. Сөстүң дазылы «ак», «кыр» деп кожумак немежип турда, ол үннүң үжүүн дакпырлап бижиир. Ынчаарга мында база чаңгыс к бижээн таварылгалар хөй болуп турар. 23 кижи чаңгыс к бижээн болуп турар. Оон «угаан-кудун оскунар» дээн база чаа чугааладым, «угаан-бут» деп бижээн кижи 10 кижи, «угаан-курт» деп бижээн кижи 44 кижи, дефис чок «угаан кут» дээн база 27 кижи дээштиң ынчаан таваржып турар. Оон ыңай «чүктүн» деп сөс, черле тыва кижи ол сөстү бижиирде бергедежип турар. Чижээлээрге, мында хамаарылга хевириниң кожумаа немежип турда, чүзүн деп турда, ооң чүктүн деп турда, чаңгыс т бижиир. А онаарының падежинде чүктүг кындылаар дээн болза, ийи т бижиир дээн ышкаш. А мында болза 170 кижи ол ийи т бижип часкан болуп турар. А 110 кижи ийи т бижиптен болуп турар. Ынчаш ол дүрүм база тыва дылдың литературлуг нормазында дүрүм-дүр. Ынчангаштың харын ам нарын сөстер бар болуп турар. Ындыг «оран-делегей», «ала-хар», «аг-шериг», «оът-сиген», «угаан-медерел» дээн бо сөстерде чазып турар деп демин чугааладым. Оон ыңай тыва дылдың онзагай үннери бар болуп турар. Ол үннериниң үжүктерин бис сагывайн турар бис ам. Ө, ү, ң. Ону херек кырында ам «хөл» дээн болза, бис «хол» деп чугаалавас-ла болгай бис. «Хөл» дээрге озеро деп утказында, «хол» дээрге рука. Ынчангаштың-даа ол үннүң үжүүн бис шын эвес бижиптер болзувусса, лексиктиг утказы өскерли бээр. Ийе. Ынчангаштың ам диктантыда болза ө, ү, ң-ни биживейн турар бис, о деп бижиптер, у деп бижиптер, н деп бижиптер бис. Ол үннүң үжүктери ам ө, ү, ң дээрге шупту түрк дылдарда бар. Шупту. Ийе, бар болуп турар. Чүгле тыва дылда ортузунда куржаглыг бижиптер ө-нү, а доо өске, чижээлээрге, алтай дылда болза кырында ийи сек бар. Ийе. Аңгы кылдыр бижиир. Оон өске хуу аттарның шын бижииринге хамаарыштыр. «Эргек-Дыргак тайгазы» дээн болза, мында бичии үжүкке-даа бижип турар улус бар, дефис чок-даа бижип турар улус бар дээн хевирлиг. Харын ол ынчаар түңнеп чугаалаар болза, кысказы-биле түңнеп чугаалаар болза, диктантының түңнелинге хамаарыштыр, бижилгезинге хамаарыштыр орфографтыг частырыглар дыка хөй болуп турар. Ол чүнү чугаалап турар дээрге, ындыг дылды эндевези деп ындыг билигден, ындыг билиивис чидип бар чыдар аан. Ана угаан бут суу деп бижип каар дээрге, сен дылды эндевес, орустап болза языковое чутьё дээр, тыва дылда дылды эндевези деп ындыг билиг бар болгай. Ындыг сөс чок деп ынчаан билбес апарган болган бис. Ындыг болуп турар аан. Чамдык диктантының киржикчилеринге хамаарыштыр алгаш көөрге, оон студентилерге бижип турувуста, 16 хардан 20 харга чедир ол ындыг сургуулдарның диктантыларын алгаш көөрге, ол быжыг сөс каттыжыышкыннарын танывас, уткаларын шуут билбес болуп турар, нарын сөстерниң уткаларын шуут билбес болуп турар дээш, мындыг таварылгалар хөй болуп турар аан. Ынчангаш ынчаан түңнеп чугаалаарга, харын ол дылды эндевес деп билиг, шуут ол дылды эндевес деп ындыг билиивис чидип бар чыдар. Ооң дараазында орфографтыг мындыг частырыгларны хөй кылып турар бис. Чүнү чугаалап турар дээрге, тоолдарны, тоол, чечен чугаалдарны номчувайн турар деп бодаар мен. Чылдагаанында. Чылдагаанында болуп турар. Ону ада-иези база ажы-төлүнге ам дылын номчутпайн турарында шынында. Оон тыва номнарны азы номчувайн турар, тыва класстарже киирбейн турар. Ындыг болганда-ла тыва дылды өөренмейн турар. Чүге дээрге диктантыда көстүп турар шээй. Тыва дылды өөренмээн кижи бижип турар диктантылар шуптузу көстүп кээр. Чүге дээрге ында ол тыва үннүң үжүктерин биживейн турар, чамдыкта шуут ана аразында харылзаа чок сөзүглелдер база дыка хөй болуп турар. Ол дээрге-ле тыва дылды өөренмээн кижи бижип турар. Ындыг-дыр. Силерниң институдуңар Кызыл хоорайда амгы үеде тыва дылдың байдалының дугайында айтырыг-харыылар чаа кылып турар-ла силер. Ооң дугайында база кысказы-ла чугаалап бээр силер бе? Кызыл хоорайда тыва дылдың байдалы. Бис ону 2016 чылда ындыг айтырыг-харыы кылган бис, тыва дылдың байдалынга хамаарыштыр Кызыл хоорайда өөреникчилерге кылдырып турган бис. Күрүне лицейи, республиканың лицейи, Кызылда 5 дугаар школаның гимназиязы, 5 дугаар гимназияның өөреникчилеринге дээн чижектиг, 2 дугаар школаның өөреникчилеринге, 3 дугаар школаның, 7 дугаар школаның, 8 дугаар школаның, 14 дугаар школаның өөреникчилери киришкен. Ынчаарга бо айтырыг-харыыга хамаарыштыр, мында тургузуунга хамаарыштыр харын алгаш көөрге, 28 айтырыгдан тургустунган болуп турар. Ынчаарга 28 айтырыгдан тургустунган айтырыг-харыы болуп турар. Силерге бир дугаарында-ла төрүттүнген чылыңар, каяа төрүттүнген силер, хиндииңер, эртемиңер кандыгыл, мергежилиңер кандыгыл, тыва болгаш орус дылдарның кайызынга баштай чугаалап эгелээн силер, ачаңарның төрээн дылын айтыңар, кырган-ачаңарның төрээн дылын айтыңар, кырган-аваңарның төрээн дылын айтыңар, аваңарның төрээн дылын айтыңар дээн хевирлиг. Ол бир дугаарында ол кижиниң социал байдалынга хамаарыштыр. Ниитилелде бодунуң тыва дылынга хамаарылгазы, оон дараазында өг-бүлеңерге кандыг дылга чугаалажып турар силер, дараазында таварылгаларда кандыг дылга чугаалажырынга силерге эптигил, ажы-төлүңерге кандыг дылга чугаалажып турар силер, хөй-ниити черинге кандыг дылга чугаалажырыңарга эптигил, эштериңер-биле кандыг дылга чугаалажырыңарга эптигил, интернет четкизинге кандыг дылга чугаалажырыңарга эптигил, чечен чогаалды кандыг дылга номчууру силерге эптигил дээн хевирлиг мындыг айтырыглар болуп турар. Ийе, мындыг айтырыглардан тургустунган болуп турар. Оон сөөлгү 27, 28 дугаар айтырыглар болза, ол дылды эндевес деп билигни хынап келир бис. Силерге нарын сөстү бергештиң, ол нарын сөстү доозар. Силерге амыр дээн болза, бис аңаа дефисти салгаш, ам доозар. Төндүрер. Ийи сөстен тургустунган нарын сөстү. Силерге бис чижекти берип каар бис. Ажыл-агый дээн ышкаш. Ынчаштың амыр, тоол, чаас, арга, чүген, сиген дээштиң мындыг хевирлиг. Ол дээрге дылды эндевес деп билиг-дир. Ону хынап турар бис. Ооң соонда сөөлгү айтырыг болза, очулгалар кылдыртыр бис анчелерге: вороной конь, лютый мороз, зелёная трава дээн хевирлиг. Бо сөс каттыжыышкыннарын тыва дылче очулдурар. Бо дылды эндевес деп билиг ол болуп турар. Ынчангаш маңаа харыызынга хамаарыштыр. Ада-иеңерниң төрээн дылын айтыңар дээн болза, мында харын бо айтырыгга колдуунда-ла хөй кезии, 99 хуу өөреникчилер ада-иезиниң төрээн дылын тыва дыл деп айтып турар. Ынчаарга 2 хире хуу харын база орус дыл деп айтып турар. Ооң соонда мында болза амгы үеде тыва кижиге төрээн дылын билири чугула бе деп айтырарга болза, меңээ хамаан чок деп харыыны берип турар өөреникчилерниң саны 16 хуу болуп турар. А меңээ ол төрээн дылын билири чугула бе дээрге, меңээ хамаан чок, ону билбес-даа, билири-даа меңээ хамаан чок деп, ындыг харыы бар болуп турган. Ооң соонда ол дылды эндевезинге хамаарыштыр, чижээлээрге, нарын сөстерни төндүрүп көрүңерем дээр болза, чүлдү дээрге ам чүлдү-чүрек шээй. Ындыг. А мында болза чүлдү-чүүр, чүлдү-чооду, чүлдү-үүле дээштиң ындыг сөстер берип эгелээн бис. Ооң соонда өгленир дээр болза, өг-бүле дээр болза, өг-бүленчир дээн хевирлиг мынчаар чугаалап турар. Ооң дараазында очулгаларда, чижээлээрге, дуу ол «открытая дверь» дээр болза, «аштыг эжик» деп очулдуруп турар. Мындыг, чижээлээрге, «выйти на улицу» дээр болза, «даштын үнер» дээштиң ынчаар очулдуруп турар. А ол дээрге-ле чүнү чугаалап турар дээрге, тыва дылды өөренмээн кижиниң, «даштын үнер» деп очулдуруп турар кижи. Тыва дылды өөренген кижи ынчаар очулдурбас. Ынчангаштың ол дылды эндевес деп чүүл ол, чамдык ол ындыг очулгалардан кижи билип каар, ол кижи тыва дылды өөренмээн. Ооң соонда харын ам көрүп көөр болза, бо кылып турар частырыгларның чылдагааннары дээрге-ле ол төрээн дылын эндевес деп чүүл чидип турар, бодунуң чонунуң культуразындан адырлып турар, чечен чогаалды номчувайн турарындан сөс курлавырының хоозурап турары, тыва дылды номчуп, бижип өөренмээнинден тыва сөстерни шын бижип шыдавазы, чижээлээрге, «үне бээр» деп бижиирде, «үне вээр» деп бижип турар. Ол дээрге тыва дылды өөренген кижи ынчаар биживес. Ында ол «в» деп үнден эгелээн чиңгине тыва сөс чок чүве. Ам ону ынчаар бижип турар дээрге-ле ол кижи тыва дыл өөренмээн кижи-дир. Ооң соонда, чижээлээрге, тыва дылда узун ажык үннүг сөстер бар болгай. Өөреникчи дээн чижектиг. Ону база узун ажык үннү кыска ажык үннү, чаңгыс «ө»-биле бижип турар. Ам херек кырында сен өреникчи дивес сен ам. Өөреникчи деп узун ажык үн-биле адаар сен. Ооң дараазында төрээн дылын салгалдан салгалче дамчыдар деп чүүл чидип турар. Оон төрээн дылын ынчангаштың орус дыл деп санап турар кижилер база бар болуп турар. Ам түңнеп чугаалаарга, дылдың чиде бээриниң беш чадазы. Бир дугаар чада дээрге шупту улус бодунуң төрээн дылында чугаалап турар. Ийи дугаар чада — төрээн дылын эвээш ажыглап эгелээр. Үш дугаар чада — улуг назынныг кижилер чугаалап турар, аныяктар эвээш ажыглап турар. Дөрт дугаар чада — салгалдар аразында харылзаа ыраар, кырган-авалар ажы-төлүнүң ажы-төлү-биле төрээн дылында чугаалашпайн баар. Дөрт дугаар чада. Беш дугаар чада — төрээн дылын билир кижилер эвээжээр, дылды дамчытпастай бээр. Ол беш дугаар чада. Ынчангаштың ам кижи бүрүзү тыва дылывыс кандыг чадада келгенин түңнеп болур аа. Бо чадалардан алгаш көөр болза, чажыт эвес-ле болгай, кырган-авалар ажы-төлүнүң ажы-төлү-биле орустап чугаалажып турар таварылгалар база кудумчуда дыка хөй болуп турар. Оон даштыгаа кылаштап чоруурга, бичии ажы-төлү-биле авалар, ачалар база орустап чугаалажып турар боор. Оон ыңай ынчап бээрге бисте каш дугаар чадада бис чедип келген бис? Бистиң аныяк салгалывыс база аразында орустажып турар боор. А ооң соонда улуг улус бодунуң дылында чугаалажып турар, а аныяк салгал орус дылда чугаалажып турар, кырган-авалар ажы-төлүнүң ажы-төлү-биле орустап чугаалажып турар. А бисте ынчап бээрге каш дугаар чадада келген-дир бис, база көөр болза эки. А чамдык улус болза тыва дыл-биле чүү-даа болбас, тыва дыл канчалбас-даа деп турар. А херек кырында алгаш көөр болза, бис көрүп тур шээй бис, бо ажы-төлүвүске бис дылывысты дамчыдып бербейн турар улус база бар болуп турар. Ынчангаштың каш дугаар чадада келген бис, ону ам боттарывыс түңнээр болзувусса эки. Надежда Жидовна, бөгүн биске тыва дылдың амгы байдалының дугайында чугаалап бергениңер дээш силерге улуу-биле четтирдивис, биске чедип келгениңер дээш дыка өөрүдүвүс. Мен база силерге улуу-биле четтирдим, мынчан мындыг дамчыдылгаже мени чалааныңар дээш.